ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓴ ꓧꓪ ꓧꓪ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓢꓯꓼ ꓪꓽ ꓣꓳ ꓠꓹ ꓟ ꓬꓲ ꓙꓵꓻ ꓛꓲ ꓡ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓔꓯ ꓫꓸ ꓙꓽ ꓖꓶ ꓢꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓘꓳ ꓣꓴ ꓓꓴ ꓬꓰ ꓡꓯ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓢꓯꓼ ꓪꓽ ꓖꓶ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟ ꓕꓲ ꓟꓳꓼ ꓕꓲ ꓟ ꓣꓴ ꓔ ꓟ ꓠꓬ ꓞꓳ ꓦ ꓫꓸ ꓢꓴ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓕꓲ ꓟꓳꓼ ꓣꓴ ꓢꓲ ꓢꓯꓼ ꓪꓽ ꓖꓶ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟ ꓥꓳ꓿ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓶꓼ ꓘꓶꓽ ꓫꓱꓹ ꓘꓶꓽ ꓟꓸ ꓖꓶˍ ꓕꓯ ꓞꓳ ꓦ ꓫꓸ ꓢꓴ ꓠꓽ ꓶꓼ ꓙꓳ ꓫꓱ ꓙꓳˍ ꓡꓳ꓿ ꓮ ꓡꓲꓳ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓗꓴꓷꓼ ꓠꓽ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓟ ꓥ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓟ-ꓕꓲ ꓕꓳ 5 ꓕꓱ ꓟ 3 ꓝꓲꓸ ꓠꓯꓸ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓔ ꓟ ꓔꓯ ꓔꓱꓹ ꓟꓳ ꓪ ꓓꓻˍ ꓡꓳ꓿ ꓕꓱ ꓟ ꓙ ꓖꓴ ꓐꓰ ꓗꓴꓸ ꓙꓲꓽ ꓙꓳ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓢꓯꓼ ꓪꓽ ꓣꓳ ꓓꓴ ꓬꓲ ꓡꓯ꓿ ꓞꓳ ꓦ ꓫꓸ ꓢꓴ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓬ ꓮ ꓡꓲ ꓫꓵꓽ ꓔꓯ ꓐꓯ꓾ ꓞꓳ ꓦ ꓫꓸ ꓢꓴ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓬ ꓬꓰ ꓗꓷ ꓠꓬ ꓚꓴꓲ ꓒꓱꓼ ꓡ ꓥꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓔꓯ ꓢꓷꓸˍ ꓥ ꓟꓲ ꓟꓽ ꓬꓰ ꓪ ꓡꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓤ ꓟꓳ ꓔꓬ ꓟ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓙꓰ ꓢꓲ ꓬꓰ ꓪ ꓡꓰˍ ꓟ ꓔꓯ ꓐꓯˍ ꓡꓳ꓿ ꓤ ꓟꓳ ꓔꓬ ꓥ ꓟꓲ ꓤ ꓟꓳ ꓟꓽ ꓡꓲ ꓗꓷ ꓗꓷ ꓐꓰ ꓬꓰ ꓪ ꓡꓰ ꓢꓲ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓔꓬ ꓟꓽ ꓢ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓐꓯˍ ꓟ ꓥꓳ꓿ ꓚꓴꓲ ꓒꓱꓼ ꓡ ꓥꓳ ꓐꓰ ꓐꓯˍ ꓟ ꓔꓯ ꓢꓷꓸ ꓢꓷꓸ ꓡꓰ ꓬꓰˍ ꓟ ꓟꓽ ꓥ꓾ ꓟꓽ ꓢꓷꓸ ꓢꓷꓸ ꓬꓰ ꓪ ꓡꓰˍ ꓟ ꓔꓯ ꓐꓯˍ ꓡꓳ꓿ ꓟꓴꓽ ꓖꓪ 34 ꓚꓱꓹ ꓟ 18 ꓝꓲ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓧꓪꓽ ꓧꓪꓽ ꓠꓬ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓐꓶꓽ ꓡꓰ ꓢꓴ ꓒ ꓕꓲꓼ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓡꓳ꓿ ꓚꓴꓲ ꓬꓰˍ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓫꓸ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓢꓯꓼ ꓟꓬ ꓚ ꓖꓶˍ ꓡꓳ꓿ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓔ ꓡꓳ꓿ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓡꓳꓸ ꓠꓬꓲˍ ꓕꓯ ꓪꓻ ꓜꓲ ꓔꓲ ꓢꓲꓽˍ ꓡꓳ꓿ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓐꓶꓽ ꓡꓰ ꓢꓴ ꓐꓰ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓬ ꓛꓬꓻ ꓗꓷ ꓟꓽ ꓒꓲꓸ ꓒꓲꓸ ꓛꓬꓻ ꓗꓷ ꓟ ꓔꓯ ꓐꓯˍ ꓡꓳ꓿ ꓛꓬꓻ ꓗꓷ ꓟꓽ ꓒꓲꓸ ꓒꓲꓸ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓬ ꓟꓽ ꓥꓳ ꓡꓳꓸ ꓔ ꓟ ꓗꓪ ꓒꓱꓼ ꓡ ꓟ ꓫꓵꓽ ꓪ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓚꓴꓲ ꓬꓰˍ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓫꓸ ꓢꓴ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓔꓶ ꓔ ꓟ ꓙꓵꓽ ꓗ ꓔꓯ ꓒꓵꓽ ꓞꓳ ꓔꓬ ꓥ ꓟꓲ ꓛꓬꓻ ꓗꓷ ꓪ ꓡꓰ ꓢꓴ ꓠꓬ ꓙꓵꓽ ꓗ ꓖꓳ ꓟ ꓔꓯ ꓒꓬꓹ ꓗꓷ ꓪ ꓡꓰ ꓠꓬꓲ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓫꓸ ꓠꓬꓲ ꓐꓰ ꓔꓬ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓐꓯˍ ꓡꓳ꓿ 2 ꓘꓳ ꓡꓱ ꓕꓳ ꓕꓳ 7 ꓕꓱ ꓟ 10 ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓮ ꓡꓲꓳ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓟꓳꓸ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓫꓸ ꓟ ꓠꓬ ꓢꓯꓼ ꓟꓬ ꓚ ꓠꓹ ꓟ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓒꓳꓹ ꓬꓲꓼ ꓡ ꓟ ꓬꓰ ꓓꓳ ꓡ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓟꓽ ꓜꓽ ꓖꓳꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓔꓯ ꓟꓳꓸ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓫꓸ ꓟ ꓠꓬ ꓫꓵꓻ ꓟ ꓬꓰ ꓓꓳ ꓡ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓡꓳ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓟꓳꓸ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓫꓸ ꓢꓴ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓡꓳ꓿ ꓞꓳ ꓤ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓕꓲ ꓐꓱ ꓠꓬ ꓚꓴꓲ ꓬꓰ ꓗꓷ ꓢꓲ ꓛꓬ ꓡꓰ ꓟ ꓔꓯ ꓢꓲ ꓥ ꓟꓲ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓒꓳꓹ ꓬꓲꓼ ꓡ ꓟ ꓔꓯ ꓟꓳꓸ ꓟꓽ ꓬꓰ꓿ ꓚꓴꓲ ꓬꓰ ꓗꓷ ꓠꓬꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓽ ꓠꓲꓹ ꓒꓴ ꓐꓰ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓽ ꓖꓼ ꓖꓶ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓛꓬ ꓗꓷ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓒꓳꓹ ꓬꓲꓼ ꓡ ꓟ ꓟꓽ ꓬꓰ꓿ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓔꓯ ꓟꓳꓸ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓫꓸ ꓟ ꓒꓬꓱꓼ ꓶꓻ ꓡꓰꓳ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓟꓳꓸ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓫꓸ ꓢꓴ ꓥ ꓕꓯ ꓠꓽ ꓒꓳꓹ ꓬꓲꓼ ꓡ ꓟ ꓙꓳˍ ꓡꓳ꓿ ꓡ ꓞꓳ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓒꓳꓹ ꓬꓲꓼ ꓡ ꓟ ꓙꓳˍ ꓕꓯ ꓠꓽ ꓒꓲꓼ ꓬꓰ ꓓꓴ ꓢꓴ ꓡꓰ ꓓꓴ ꓮꓸ ꓫꓵˍ ꓟꓲ ꓟꓽ ꓙꓳ꓿ 2 ꓘꓳ ꓡꓱ ꓕꓳ ꓕꓳ 7 ꓕꓱ ꓟ 9 ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓮ ꓟꓶ ꓥꓪ ꓗꓹ ꓛꓲˍ ꓟ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓫꓸ ꓡꓰ ꓝꓲˍ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓠꓽ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓒꓳꓹ ꓬꓲꓼ ꓡ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓫꓸ ꓡꓰ ꓝꓲˍ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓗꓹ ꓛꓲˍ ꓡꓳ꓿ ꓮ ꓡꓲꓳ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓙꓽ ꓫꓸ ꓟ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓟꓳꓸ ꓥ ꓢꓲ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓠꓬ ꓥꓪ ꓠꓴꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓫꓵꓽˍ ꓟꓲ ꓟꓽ ꓐꓬ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓔ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ-ꓢ-ꓬ ꓕꓳ 57 ꓕꓱ ꓟ 15 ꓝꓲ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓚꓴꓲ ꓬꓰ ꓗꓷ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓫꓸ ꓢꓴ ꓐꓰ ꓜ ꓣꓳˍ ꓟ ꓦ ꓜꓳ ꓢꓴ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓪꓽ ꓔꓬ ꓢꓰꓽ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓡꓳ꓿ ꓜ ꓣꓳˍ ꓟ ꓦ ꓜꓳ ꓢꓴ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓬ ꓞꓳ ꓦ ꓫꓸ ꓢꓴ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓡꓰꓹꓼ ꓐꓯ ꓬꓰˍ ꓡꓳ꓿ ꓟꓴꓽ ꓖꓪ 38 ꓚꓱꓹ ꓟ 6 ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓧꓪꓽ ꓧꓪꓽ ꓠꓬ ꓓꓳꓹ ꓟꓴ ꓔ ꓟ ꓥ ꓟꓲ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓱ' ꓢꓴ ꓔꓯ ꓬꓲꓻ ꓡꓳꓸ ꓙˍ ꓡꓳ꓿ ꓠꓲꓹ ꓘꓹ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓠꓽ ꓬꓲ ꓡꓰ ꓶꓼ ꓤ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓡꓳꓸ ꓢꓲˍ ꓡꓳ꓿ ꓜ ꓣꓳˍ ꓟ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓜꓳ ꓢꓴ ꓱꓸˍ ꓟ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓜꓳ ꓢꓴ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓬ ꓛꓬꓻ ꓖꓴ ꓥꓳꓽ ꓖꓴ ꓣꓱꓽ ꓐ ꓡ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓐꓯˍ ꓡꓳ꓿ ꓟꓴꓽ ꓖꓪ 32 ꓚꓱꓹ ꓟ 5 ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓥꓪ ꓚꓴꓲ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓣꓱꓽ ꓗꓷꓳ꓿ ꓥꓪ ꓟꓽ ꓙꓲ ꓟꓽ ꓜꓳꓽ ꓟ ꓥꓪ ꓟꓽ ꓚꓵ ꓔ꓿ ꓥꓪ ꓡꓰ ꓥꓪ ꓛꓬꓻ ꓖꓴ ꓥꓳꓽ ꓖꓴ ꓬꓲꓻ ꓧꓪꓽ ꓧꓪꓽ ꓔꓯ ꓥꓪ ꓣꓱꓽ ꓥꓳ ꓐꓰ ꓐꓯˍ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓢꓲ ꓥꓪ ꓟꓽ ꓙꓲ ꓟꓽ ꓜꓳꓽ ꓟ ꓚꓴꓲ ꓔꓯ ꓠꓴ ꓖꓼ ꓖꓶ ꓗꓷꓳ ꓐꓰ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓔ ꓟ ꓔꓯ ꓔꓱꓹ ꓟꓳ ꓪ ꓓꓻ꓿ ꓣꓳ-ꓟ ꓕꓳ 4 ꓕꓱ ꓟ 8 ꓝꓲ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓡꓰ ꓚꓴꓲ ꓟꓽ ꓚꓬꓹ ꓖꓶ ꓟ ꓡ ꓞꓳ ꓠꓬ ꓶꓼ ꓜꓴ ꓫꓱꓹ ꓜꓴˍ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓡꓳ꓿ ꓮ ꓡꓲ ꓫꓵꓽ ꓡ ꓞꓳ ꓔꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓚꓴꓲ ꓟꓽ ꓚꓬꓹ ꓖꓶ ꓡ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓚꓴꓲ ꓣꓱꓽ ꓬꓲ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓚꓴꓲ ꓖꓳ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓖꓼ ꓖꓶ ꓢꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓶꓼ ꓜꓴ ꓫꓱꓹ ꓜꓴˍ ꓟ ꓐꓰ ꓚꓬꓹ ꓖꓶˍ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓞꓳ ꓦ ꓫꓸ ꓢꓴ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓬ ꓮ ꓡꓲ ꓫꓵꓽ ꓔꓯ ꓐꓯˍ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓣꓳ ꓢꓷꓸ ꓔ ꓠꓯꓹ ꓟ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓠꓬ ꓦ ꓗꓪ ꓙ ꓣꓳ ꓢꓴ꓾ ꓠꓬꓲꓽ ꓫꓵꓽ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓟꓳꓸ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓫꓸ ꓢꓴ꓾ ꓢ ꓫꓵꓽ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓠꓬ ꓐꓶꓽ ꓡꓰˍ ꓟ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓙꓳ ꓢꓴ ꓥ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓢꓷꓸ ꓔ ꓓꓴ ꓬꓰ ꓡꓯ꓿ ꓕꓲ ꓕꓲ ꓧꓳꓽ ꓐꓱ ꓶ ꓪꓴ-ꓢ ꓬꓲ ꓙꓽ ꓖꓶ ꓔ ꓟ ꓠꓬ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓗꓴꓷꓼ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓟ ꓥ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓔꓱꓹ ꓔꓱꓹ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓔ ꓡꓳ꓿ ꓑ ꓙꓽ ꓢꓴ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓴ ꓕꓯꓽ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓪꓴ-ꓢ ꓬꓲ ꓢꓲ ꓡꓲ ꓟ ꓘꓳ ꓣꓴ ꓟꓶ ꓡꓰ ꓚꓰ꓿